Asafoatsɛ, ni ji wɔ Ga fɛɛ Asafoatsɛ. Wɔmiiba odɛŋ nɔ. Fɛɛ wɔmiikɛɛ ŋmɛnɛ wɔshɛ odabua nɔ. Ni ji wɔ oblahii abii, ni ji wɔ Gamɛi. Loo makɛɛ Ga fɔmɔbii, wɔbanina wɔ Asafoatsɛ, ni ji Ga fɛɛ Asafoatsɛ. Wɔba ni wɔkɛ lɛ baawie about Ga. Tɔ wɔbi lɛ Ga nɔyaa kɛ nɔ ni wɔnaa ni Ga etɔtɔ, nɔ ni wɔnaa ni Ga fɛɛ fee basaa, wɔnaa akɛ lumɔyeli lɛ fɛɛ yɛ, akɛ wɔyɛ Ga Maŋtsɛ, wɔyɛ Ga jaase, wɔyɛ Ga Asafoatsɛ, wɔ ni wɔnaa nibii anɛɛ fɛɛ makɛɛ ŋmɛnɛ, wɔbɛŋkɛ wɔblɔ onukpa, ni ji Asafoatsɛ Nii Osei Nii Mankata, ni wɔbaabi lɛ akɛ, mɛni hewɔ ni Ga fɛɛ etɔtɔ. Ni wɔnaa Ga yitso, ni wɔnaa Ga najiaŋ, koni lɛ hu susumɔ lɛ yɔɔ ŋmɛnɛ egbala mli ni ekɛha wɔ Asafoatsɛ. Kɛ wɔnu wɔyɛ wɔsane fɛɛ ni wɔtɔ wɔ. Bɛ yɛ jɛ fɛɛ. Wɔmiiba maŋ yɛ, wɔmiiba fɛɛ wɔ. Wɔha maŋ yɛ. Tamɔ bɔ ni nyɛbi sane lɛ, wɔ fɛɛ wɔnaagba ni. Ni wɔhaomɔ ni kɛ wɔkã shi wɔyɛ he ejaakɛ wɔ fɛɛ ni wɔba nɛɛ wɔkɔntaa bu ji wɔsɛɛ kɛ wɔbɛ dɔŋŋ, mɛni ji nɔ ni wɔbaashi yɛ sɛɛ, aloo mɛni ji nɔ ni abaawie yɛ wɔ. Shi kɛ makɛɛ mɛni kã to mi kpa ko mana fie kpa. October 23 mana fie kpa. Ni yɛ lɛ wɔbanina pii, saji hu wɔbanina pii. Shi yitsei kɛ yitsei yaa jina, gbii kɛ ŋmɛlɛtswaa fɛɛ. Shi fatika lɛ kɛ makɛɛ akɛ nɔ ni gbala wɔ fɛɛ wɔsɛɛ akɛ Ga fɔmɔbii aloo GaDangme fɔmɔbii lɛ, be ni yɔɔ wɔ maŋtsɛ sɛi ji ahe. One. Two lɛ, wɔ diɛŋtsɛ akɛ maŋbii lɛ, wɔbɛ direction. Three lɛ, ekomefeemɔ ji nɔ ni yɔɔ wɔ sate. Four, enɔwomɔ. Kɛ five lɛ, eshibaa kɛ mumɔ. Ji nibii ni mi akɛ Ga Asafoatsɛ yɔɔ sɛɛ akɛ lɛ gbaa wɔ naa. Now, kɛ maba mli ekoŋŋ, mi nɛɛ kã akɛ Ga Asafoatsɛ. Miyiwala fɛɛ yɛ Ga Maŋtsɛ dɛŋ. Mi nɛɛ yɛ Ga Maŋtsɛ dɛŋ, bianɛ bɔ ni Ga Maŋtsɛ sɛi he jɔko lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ mi hu mibɛ he jɔko. Miyaa kɛ mibaa fɛɛ eyɛ Ga Maŋtsɛ dɛŋ. No hewɔ ni sɛi he jɔko pɛ, miyaa wa ni mibaa hu wa. No hewɔ kɛ makɛɛ akɛ Ga Asafoatsɛ, minaagba wulu ni yɔɔ ji nɛɛ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ yɛ mla naa, aloo yɛ kusum naa, aloo yɛ mla naa, wɔbaakɛɛ wɔyɛ Ga Maŋtsɛ, yɛ mla naa. Now, kɛ oba yɛ nibii krokomɛi amli, mɔ ko yɛ ni ekɛɛ Ga Maŋtsɛ ni. Hewɔ ni mɔ ko yɛ ni ekɛɛ Ga Maŋtsɛ ni. Mɔ ko yɛ ni ekɛɛ Ga Maŋtsɛ ni. Gbii kɛ ŋmɛlɛtswaa fɛɛ efeɔ haomɔ kɛ jwɛŋmɔ kɛhaa mɔ ni mla kɛɛ Ga Maŋtsɛ ni. Ejaakɛ be mli ni etaoɔ ni efee nɔ ni yɛ, abaagbala lɛ sɛɛ. Kɛ etee one step, two, three steps, ebaana one step backwards. Ni wɔkɛfee nakai lɛ, enaaa toiŋjɔlɛ ni ekɛjwɛŋ Ga he jogbaŋŋ. Ejaakɛ gbii kɛ ŋmɛlɛtswaa fɛɛ aya court. Be ko mɔ baana ni mɔ ko eba station ni efee record, eha jeŋ fɛɛ akɛ lɛ hu Ga Maŋtsɛ ni. Ni wɔ kɛji wɔyɛ, mɔ ko jɛ Ga Maŋtsɛ ni wɔle akɛ wɔyɛ Ga Maŋtsɛ. Yɛ kusum naa. Wɔ kusum, yɛ mla naa, mla jeee wɔdɛŋ eyɔɔ. Shi mla yɛ mɛi ni dɛŋ eyɔɔ. Ni wɔkɛɛ mɛi akɛ enɛ nɛkɛ ni, wɔ fɛɛ wɔbɛ option. Until wɔbɛ nɔ ni pɛ wɔbaafee pɛ ji, wɔ fɛɛ wɔbaanyiɛ sɛɛ. Kɛ be shɛ ni mla kɛɛ jeee nakai nɔ, wɔ mla kɛɛ nyɛnaa he. Shi kɛji mla kɛɛ, aloo akɛɛ, ni wɔyaa wɔhiɛ, ni mɛi komɛi hu gbala sɛɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ wɔbɛ direction. Onu shishi. Taflatsɛ, mi kɛ bo fɛɛ ni wɔta shi, wɔwo Ga Maŋtsɛ, ni wɔkpaa Ga Maŋtsɛ. Ayɛ mɛi ni woɔ Ga Maŋtsɛ. Wɔkɛɛ mɛi akɛ Ga Maŋtsɛ nɛ, ni mla kɛɛ Ga Maŋtsɛ nɛ. Mi kɛ bo fɛɛ wɔbɛ hewalɛ ko. Nɔ ni mla kɛɛ wɔ fɛɛ wɔbaatsu nii. Ona, koni wɔya wɔhiɛ. Ni wɔbia bɔ ni enako toiŋjɔlɛ, ejwɛŋmɔ nyɛɛɛ ahi Ga nɔ titri ni ebaakɛɛ enɔ kɛha Ga. Nyɛsɛɛ nɛɛ nyɛbaana akɛ wɔtee US. Ni wɔtee US nɛɛ, Shaw ni ba nɛɛ, nii ni hewɔ ni wɔtee US lɛ, abaje shishi. Shaw, akati sod yɛ Ga Maŋtsɛ Taki Kaywa School lɛ. Ɔni akati sod. Kɛ oba Children's Hospital lɛ, no hu yɛ agenda mli. Project lɛ, no hu etsɛŋ tsɔ. Ababa he. No hewɔ gradually lɛ, wɔtake steps. Shi tamɔ bɔ ni miwie lɛ, be ni oyaa hiɛ lɛ agbala osɛɛ. Ni bo diɛŋtsɛ onyɛmimɛi Gamɛi nɔŋŋ agbala osɛɛ. Wɔbia bɔ ni agbala osɛɛ. Be ni tsɔɔ akɛ nɔ kpakpa ko nyɛɛɛ eba, ejaakɛ kɔfi ahu ni ehiii lɛ. Bo taflatsɛ obaajɔ ejaakɛ wɔ oyɛ court. Wɔsɛɛ oyɛ biɛ, wɔsɛɛ oyɛ biɛ, no ji naagba kome. Ni mi akɛ Ga Asafoatsɛ, minaagba wulu. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ, because mihewalɛ Ga Maŋtsɛ dɛŋ yɔɔ. Kɛ sɛi ejɔlɛ yɛ he lɛ, mi hu miyɛ ejɔlɛ. Kɛ mi hu miyɛ ejɔlɛ, oblahii bii kɛ asafobii kɛ asafo, mɔ fɛɛ mɔ baana ejɔlɛ. Shi bia bɔ ni ejɔlɛ bɛ sɛi he lɛ, mibɛ ejɔlɛ. Nakai nɔŋŋ wɔ hu wɔna, mɔ fɛɛ mɔ na ejɔlɛ. Now, kɛba mli lɛ, wɔbaana akɛ, jeee Ga Maŋtsɛ, bianɛ ni wɔbaakɛɛ akɛ Sempe Maŋtsɛ, eyɛ etoiŋjɔlɛ. Gbese Maŋtsɛ, eyɛ etoiŋjɔlɛ. Otublohum Maŋtsɛ, eyɛ etoiŋjɔlɛ. Akumaje Maŋtsɛ yɛ etoiŋjɔlɛ. Abola Maŋtsɛ nɛɛ tsɛ nsɛ nɛɛ nɔ wɔbaakɛɛ ena etoiŋjɔlɛ fioo. Nyɛna bɔ ni eyɔɔ. No hewɔ, enɛɛmɛi ji naagba. No hewɔ wɔmajiatsɛmɛi onukpai lɛ, be mli ni amɛsusu Ga he, aloo asusu nɔyaa he lɛ, bɛ sɛɛ gbalamɔ hu ba. Nyɛsɛɛ nɛɛ, eni Queen lɛ gbo lɛ, ebala akɛ esa ni Ga Traditional Council wa ŋa Queen lɛ. Be mli ni ato ni wɔbaya, mɛi krokomɛi ŋma wolo akɛ amɛji Ga. Ni wɔbɛ bala akɛ esa ni wɔya. Dani woji jeje kpo kɛha amɛ legal department, ni amɛna akɛ oo, nɛkɛ ni, dani amɛ wɔ mɛ ni wɔtee. Wɔ, when you look at all these things, ekɛ bulɛ ba eha wɔ. Wɔ mɛi ebu wɔ. Ena bɔ ni eyɔɔ. Now, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mi nɛkɛ as Ga Asafoatsɛ, Ga Asafoatsɛ yɔɔ. No hewɔ mikwɛ Ga sɛi. Onu shishi. Miikwɛ Ga sɛi. Miikwɛ Ga sɛi. No hewɔ, kɛ miikwɛ Ga sɛi, ni Ga sɛi ma shi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ta nɔ lɛ, mikɛ matsu nii akɛ Ga Maŋtsɛ. Onu shishi. Apart from where, minyɛŋ mashi sɛi, mama shi ni miyanyiɛ nɔ kroko sɛɛ. Wɔkɛɛ mishi sɛi, mashi ni minyiɛ nɔ kroko sɛɛ. Bɛ jeee Ga Asafoatsɛ miyɔɔ. Onu shishi. No hewɔ, enɛɛmɛi, nɛkɛ ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, mifaikpamɔ ji akɛ, wɔ fɛɛ as Ga fɔmɔbii lɛ, wɔ fɛɛ one way or the other, mistakes lɛ wɔ fɛɛ wɔfee eko. Ja mɔ ko yɛ ni enyiɛ mɛnɛ sɛɛ, mɔ ko yɛ ni enyiɛ mɛnɛ sɛɛ, mɔ ko yɛ ni enyiɛ mɔ ko sɛɛ. Abia bɔ ni wɔ fɛɛ wɔjara wɔmli ni mɛnɛ kɛɛ mɛnɛ kɛya, mɛnɛ kɛɛ mɛnɛ kɛya. No lɛ nɔyaa ko baŋ eha wɔ, shweremɔ ko baŋ eha wɔ. Until wɔ fɛɛ wɔfee jwɛŋmɔ kome akɛ, okay. Nɔ ni mla kɛɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ mla atsu nii, ejaakɛ mla shishi wɔ fɛɛ wɔyɔɔ. No hewɔ wɔkɛ mla atsu nii, koni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Shi kɛji wɔnyɛɛɛ wɔkɛ mla atsu nii, ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ jwɛŋmɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ hiɛ, kaa expect akɛ obaana nɔ ko kpakpa kɛjɛ mla lɛ dɛŋ. Nyɛtsɔɔ bɛ nyɛnu shishi. No hewɔ, bianɛ nɛkɛ makɛɛ akɛ Ga Traditional Council lɛ, bianɛ makɛɛ akɛ eshɛ. Makɛɛ akɛ eshɛ. No hewɔ susumɔi ni jɛɔ Ga Traditional Council kɛba fɛɛ, akwɛ bɔ ni abaafee ni nibii komɛi abatsake. Akwɛ bɔ ni abaafee ni wɔbaaya wɔhiɛ akɛ Gamɛi. Be mli ni Nii Adote Otintor ta nɔ akɛ acting president lɛ, ekɛ susumɔi fɛɛ ba. Ni eha ni etsɛ mi, ni ekɛɛ mi akɛ Asafoatsɛ, bo ji Asafoatsɛ, mi lɛ maŋtsɛ ji mi. No hewɔ bo onitsumɔ, kɛ mitsu pɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ he onitsumɔ yɔɔ lɛ. No hewɔ gbɛjianɔtoo ni wɔmiito nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔmiito nɛɛ, etsɛŋ tsɔ. Mɛi ni ŋuwe ashi nɔ komɛi ni esa ni amɛwo kɛ mɛi komɛi ni tsɔɔ amɛnibii komɛi. Esa ni wɔkwɛ ni wɔtsu nakai nitsumɔ, nakai mɛi fɛɛ he nii. Makɛɛ akɛ eshwɛ otsi enyɔ ni nakai exercise lɛ baaje shishi. No ni Nii Ga woji ŋshɛ, ni eba lɛ akɛ esa ni eba take over akɛ president yɛ Traditional Council lɛ. Now, hewɔ kɛ new president ba, belɛ lɛ hu kpaako ebaakwɛ woji amli. Ni eya agbɛnɛ akɛ policies kɛ nibii aba. Hewɔ no ji nɔ ni gbala Nii Adote Otintor sɛɛ fioo, ni eba lɛ akɛ nakai nitsumɔ wɔjeko shishi. Shi wɔwie he kɛshɛ shɔŋŋ ni etsɛŋ tsɔ, ni Ga baaha ni nakai nitsumɔ aba nɔ. Ni etsɛŋ tsɔ, ashi nɔ lɛ, abaakpla ashi nɔ, ni etsɛŋ tsɔ, abaa lay embargo on atomɛi till further notice. Nyɛnu mi shishi. Ni wɔ makɛɛ akɛ, eni wɔshɛ akɛ Gamɛi, like I said, ni eshɛ he ko ni we need to rebel against the system. When we need to rebel against the system, now, kuma akɛ wɔyɛ Ga Maŋtsɛ. Ni Ga Maŋtsɛ ni wɔyɔɔ, one, eyɛ lɛ diɛŋtsɛ shia. Ga haaa lɛ nɔ ko. Ga efeee nɔ ko ehaaa lɛ. Lɛ diɛŋtsɛ shika ekɛyeɔ Ga Maŋtsɛ. At the end of the day, wɔ expect akɛ ebabu akɔntaa eha mɔ? Ekɛbabu akɔntaa. Shi kɛji system lɛ etsake, ni system lɛ efee tamɔ bɔ ni yɔɔ akɛ, kɛ otee otsi hiɛ ni yɛ, kɛ ebɛ Ga, eyɛ tsɛbi. Ga sɛi shia ni. Tsɛbi hu sɛi shia ni. Sɛi payɔ light bill. Sɛi payɔ water bill. Sɛi payɔ nɔ fɛɛ nɔ. No hewɔ lɛ akɛ maŋtsɛ, mɔ ko kɛ nɔ ko po ebawo edɛŋ. Ayɛ eyi ni, ni bi etsɔ. Ni lɛ diɛŋtsɛ kɛ eba, akwɛɔ lɛ. No hewɔ lɛ kɛ nii ni po wo mi ekɔ nɔ ko. Kɛ be shɛ, kaabu maŋ lɛ akɔntaa. It's true. Nakai nɔŋŋ ji ekomɛi ni wɔle fɛɛ, kɛ otee Yagbɔn, nakai nɔŋŋ, otee Ebi, nakai nɔŋŋ. Shi in our system, like I'm saying, ni Ga asafoatsɛ bɔ ni eka shi, kɛ maye sɛi yɛlɛ, mi diɛŋtsɛ shika miyafee balabala. Kɛ maye wɔŋ yɛlɛ, mi diɛŋtsɛ miyafee balabala. Kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, abaakeɔ wɔ nibii fioo fioo, shi bo diɛŋtsɛ hu oyafee balabala. Bo diɛŋtsɛ ofeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ at the end of the day, asafoatsɛ baanyɛ ekɛɛ mi akɛ mibabu amɛ akɔntaa. Aloo taflatsɛ kɛji nɔ ko ba asafoatsɛ ko nɔ ni mina ko eko maha lɛ, aloo minyɛ ko nɔ ko mafee lɛ, ebaakɛɛ akɛ miye Ga shika. Ona bɔ ni yɔɔ. Hewɔ the system, it need to be changed. Onu shishi. Oh, ijɛ, yɛ sane enyɔ ko pɛ mabi yɛ wiemɔ nɔ lɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ kɛ, ohewalɛ fɛɛ yɛ Ga Maŋtsɛ. Miitao mabi akɛ, miitao manu he ni ohewalɛ yaje Ga Maŋtsɛ. Ni diɛŋtsɛ makɛɛ akɛ hewalɛ yaje Ga Maŋtsɛ diɛŋtsɛ. Ga lɛ, Ga Maŋtsɛ lɛ, bi wɔ fɛɛ wɔyitso. Ohewalɛ yaje Ga Maŋtsɛ. That's it. Ni kɛji bo ovi wɛ, no hewɔ wɔbaagbala history mli, ni history atsɔɔ wɔ akɛ ohewalɛ bɛ Ga Maŋtsɛ. Okay. History baatsɔɔ. Okay. Be mli ni ta egbe shi yɛ, no mli namɔ ji wɔ Ga Maŋtsɛ? Kɛ lɛ bɛ store to mi tɛ bɔ ni. Okay, wɔtsɛ lɛ akɛ be nɔ ni yoo kan ja pote ya nɔ. Mɛni mɔ ji wɔ Ga Maŋtsɛ? I think that Takeko. Taki Kome, Taki Kome ji Ga Maŋtsɛ? Mɛni wɔbɛ Ga Maŋtsɛ? Mɛni Gbese Maŋtsɛ anɔ ta? Ni mɛni ji Gbese Maŋtsɛ? Okay, the field marshal. Thank you. Ni anɔ ta, abɛ Gbese Maŋtsɛ. Mɛni ji Gbese Maŋtsɛ? Ni abɛ Ga Maŋtsɛ. Abɛ Ga Maŋtsɛ. Ni abɛ ni ayɛ Ga Maŋtsɛ. Ɛhɛɛ. Shi Ga Maŋtsɛ diɛŋtsɛ ni ayeɔ yɛ Asɛrɛ, na kanta. Thank you. Wɔ ayeɔ Ga Maŋtsɛ. Ayeɔ Ga Maŋtsɛ. Shi Asɛrɛ, mɔ ni yeɔ yɛ Asɛrɛ, eyeee Ga Maŋtsɛ. Shi akɔ akɛ Ga Maŋtsɛ. Akɔ akɛ Ga Maŋtsɛ. Nakai yɔɔ history. Thank you. No mli lɛ, abɛ Ga Asafoatsɛ. Abɛ Ga Asafoatsɛ. Thank you. Shi ayeɔ Ga Asafoatsɛ. Naa ayeɔ Ga Asafoatsɛ. Ayeɔ Ga Asafoatsɛ. Then time lɛ, shi no mli abɛ Ga Mankata Asafoatsɛ. Eko bɛ. Thank you. No hewɔ kɛji, eba, eba, eba. Kɛji atee ta, ni wɔle akɛ no mli Asafoatsɛ ni yɔɔ ni ji Asafoatsɛ lɛ tɛ. Lɛ ji mɔ ni atsu lɛ kɛtee Akyem, ni ekɔ Kankui Adiagba kɛ Naa Esther fɛɛ kɛtee kɛha Akyem Maŋtsɛ. Hewɔ no sɛɛ ni ayibote ni atsi mi bawa, ni abu ta, ni agbe naa ta, ni aja ni aba ta, ni agbe naa aba ni asɛɛ, ni aba ni Asafoatsɛ Mankata. Kɛbafite lɛ. Ni Asafoatsɛ Mankata gbe naa, ebɛ Ga Maŋtsɛ shishi. Ga Maŋtsɛ hiɛ. Bɔ ni. No kɛji Asafoatsɛ Mankata eta shi, mɛni mli etswa nɛ, ni wɔtsɛ lɛ akɛ Asafoatsɛ Akai yɛ jɛi, Asafoatsɛ Mankata yɛ. Mɛɛ Ga Asafoatsɛ mɛni na mɛni ji tsuɔ. Hewɔ kɛji Ga Maŋtsɛ sane po eba, Asafoatsɛmɛi nɔ ni edu wo shi ni amɛkɔ akɛ Ga Maŋtsɛ sane lɛ amɛkɛ kpasa shi. Until the time ni amɛbaa, abaata shi ni abaakɔ gbɛjianɔtoo fã agbɛnɛ, ni agbɛnɛ amɛkɛɛ akɛ Ga Maŋtsɛ ni akwɛ mli moŋ ni esa ni akɛha lɛ. No hewɔ bɛ Ga Maŋtsɛ shishi. Okɛji bo okɛɛ Ga Maŋtsɛ ji mɔ ni fã ni bo ofã, bɛ bo okɔ hewalɛ eha. Obaabi akɛ bɛ ni abaaya ta mli lɛ, Asafoatsɛ lɛ ni ji Akai, Akai Asafoatsɛ, ni ji Akai, Akai lɛ, nɛkɛ nɛkɛ. Egbɛfaŋ ota lɛ. Dani efã, enɛ ji the question ni obaana akɛ asafo, asafo lɛ, eyitso lɛ ma eko. Dani agbɛnɛ asafo lɛ baafee asafo lɛ. Be mli ni abaatsu Asafoatsɛ nɛɛ tɛɛ, atsu lɛ kɛkɛ mɛ. Ni ji La Tɛbuɛ, 1734 mli ni La Tɛbuɛ ni yɔɔ. Domin lɛ, no ekɛto Ga Maŋtsɛ, eye Ga Maŋtsɛ lɛ, eye naa eyɔɔ mɔ. Until the time ni Gbese Maŋtsɛ ba, ni abaatsu lɛ, ni akadi agba baha lɛ, ni ji Okaŋ ko ebi etɛ. Ni ekɛtsu Akai nɛɛ tɛɛ, ni ekɛtee. Hewɔ no sɛɛ lɛ ni agbɛnɛ, Asafoatsɛ, etake role momo. Ni agbɛnɛ Ga Maŋtsɛ, ni ajɛ dani agbɛnɛ abaana Ga Maŋtsɛ, ni abaana Ga Maŋtsɛ agbɛnɛ, Asafoatsɛ otsi, ni bo ŋkɛji tɛ fã, bo fã ata kɛ owebii. Okɛ nɔ ko ya wrong, kɛ bo yadumɔ nɔ. Kɛ bo ŋɔ authority, kɛ bo ŋɔ asafo, because kɛ maŋ kpa fã, bo nɔ, because Maŋtsɛ yata, shi Maŋtsɛ yɛ nɔ. Hewɔ bo maŋ, bo Asafoatsɛ, bo ji mɔ ni yaa nɔ ta. Hewɔ bo ji maŋ. Shi ona akɛ, tamɔ bɔ ni oyɔɔ, tsutsu lɛ, nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Shi ŋmɛnɛ tamɔ bɔ ni wɔta shi nɛɛ, bɛ kɛji makɛɛ bo akɛ ehewalɛ yɛ Ga Maŋtsɛ lɛ, miwie the legal terms of maŋtsɛ ni ayɔɔ, bɔ ni Chieftaincy Act. Act, yeah. Kɛ wɔyɔɔ bianɛ. That is where I'm coming from. Shi tsutsu lɛ, like you say, it's never like that. Onu mi shishi. Shi ŋmɛnɛ Chieftaincy Act lɛ, etsɔɔ wɔ gbɛjianɔ. Etsɔɔ wɔ, etsɔɔ wɔ. Hewɔ kɛji ŋmɛnɛ, kɛ ŋmɛnɛ okɛɛ oyafee, oyafee nɔ ko lɛ, you need the command and authority of the traditional council. Ni okɛfee. Because kɛ bo okome ote shi ni oyafee, ni sane baaya lɛ, abaashi bo, abaashi bo, abaabi mɔ fɛɛ mɔ akɛ, wɔtsu bo lɛ eko, ole he. Ona, no hewɔ ni ebaale akɛ bianɛ. Ebaale ya di, ya di kɛ. Okay. Ofe kɛ. Wɔ Ga fɛɛ Asafoatsɛ. Otsɔɔ mi akɛ, no hewɔ yɛ mɔ ko akɛ, Ga Maŋtsɛ, be ni Ga Maŋtsɛ ete shi lɛ, etɔ etsu ni Maŋtsɛ kroko lɛ hu ete shi lɛ kɛ Ga Maŋtsɛ. Hewɔ miitao mabi bo akɛ, enɛ, mɛni government lɛ feɔ lɛ jogbaŋŋ, because nibii ni yaa nɔ yɛ Ga, wɔnuuu shishi ni wɔleee nɔ ni government lɛ etsuɔ lɛ. Akɛ kɛ lɛɛlɛŋ ni eyɛ Ga Maŋtsɛ, ni Ga Maŋtsɛ ete shi lɛ, ni Maŋtsɛ kroko lɛ hu ete shi lɛ kɛ Ga Maŋtsɛ ni. Ofainɛ, ni wɔle akɛ sane lɛ hu ekomɛi hu yɛ court. Ni wɔna wɔle akɛ Ga Maŋtsɛ lɛ ji mɔ ni yɔɔ traditional council lɛ as Ga Maŋtsɛ. Hewɔ mina akɛ ekɛɛ nɛkɛ, kɛkɛ Maŋtsɛ kroko ekɛɛ nɛkɛ. Ofainɛ wa ni ogbala jɛmɛ. Ya o. Kɛji wɔkɛ nakai. Ga Maŋtsɛ, wɔ ni yɔɔ sane. Government bɛ hewalɛ ko, government bɛ nɔ ko ni ebaafee yɛ. Lɛ government lɛ, nɔ ni pɛ ni lɛ kɛ yɔɔ gase ni akɛɛ lɛ akɛ mɛnɛ lɛ nɛ ji gazette. Wɔbi abɔ nɔ yɛ gazette lɛ, wɔlɔ bɔ yɛ government hewalɛ. Ni obaanyɛ okɛfee nɔ fɛɛ nɔ. Shi now, tamɔ nɔ ni tao matsɔɔ ji akɛ, eyɛ hewalɛ, all right. Shi maŋbii anɔ eyɔɔ, ni maŋbii anɔ ekɔɔ. Wɔkɛ maŋbii lɛ nyɛdamɔ shi jogbaŋŋ yɛ lɛ sɛɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ. Ebaaya ahu tamɔ bɔ ni etsɔɔ. Shi mla baawa lɛ kɛshɛ he ko. Kɛshɛ he ko lɛ. No lɛ, ano. Bɛ shi. Kɛ itsɛ ni ana kɛ answer. Bɛ itsɛ bɛ shi. Hewɔ ni etsɔɔ lɛ akɛ, mɛɛ youth lɛ baanyɛ, nɔ ni yaa nɔ bianɛ. Youth lɛ baanyɛ take in charge. Ni mɛi ni fɔɔ baanyɛ wɔkɛ amɛ fã agbɛnɛ. Ni mɔ ko tsɛ eyi Ga Maŋtsɛ. Hewɔ ni, enɛ ji nɔ ni wɔnyiɛ. Ona akɛ, youth lɛ, shitee lɛ ji. Youth lɛ baanyɛ ekɛɛ akɛ, wɔ wɔmiisumɔ mɛnɛ as Ga Maŋtsɛ. Koni wɔya wɔhiɛ. Ejaakɛ, ona akɛ wɔfɛɛ wɔsane lɛ ji. Etɔ wɔ kɛ nɔmɔ. Nɔmɔ ni etɔ wɔ no ha ni wɔnyɛɛɛ wɔya wɔhiɛ. No hewɔ kɛji ŋmɛnɛ wɔ wɔbanina. Kɛji ŋmɛnɛ ni wɔbanina, wɔfɛɛ wɔbanina kintakite kutsu nɛɛ. Onu mi shishi. Ni wɔbanina kintakite kutsu nɛɛ. Okay. Wɔfɛɛ ni wɔkɛɛ wɔji Ga, ni wɔnu wɔ wɔha Ga, aloo wɔdamɔ Ga naa, wɔfɛɛ wɔfeel akɛ, okay, etɔ wɔ kɛ nɔmɔ, ni etɔ wɔ kɛ nii, wɔsɛɛ kɛ nɛkɛ ba, kɛ nɛkɛ, wɔsɛɛ kɛ nɛkɛ ba, kɛ nɛkɛ. No hewɔ mɛni hewɔ wɔ stick to Oshimashi. Koni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Kɛ gboji nya baafee ashwie shi. Koni afee gboji ashwie shi. Koni wɔsɛɛ nɔ afee nɔkwɛmɔnɔ kɛha wɔ. Shi wɔsɛɛ kɛ akɛ nɛkɛ, wɔsɛɛ kɛ nɛkɛ. Egbala wɔsɛɛ ni wɔwo kɛ nɔ ko nɔ ko. No ha ni wɔfɛɛ etɔ wɔ. Shi tamɔ bɔ ni kɛji mla kɛɛ, okay, mɛnɛ ni. Ni wɔfɛɛ wɔ decide akɛ, okay, mɛnɛ ni. Bɔ ni afee koni wɔnyɛ wɔya hiɛ because esa ni wɔna mɔ ko baa, mɔ ko ni baanyiɛ wɔhiɛ kɛ mɔ ko ni baayɔɔ wɔ. Ni kɛ wie abotu ni mɔ ko challenge yɛ, then it means akɛ it's up to wɔ. Ni wɔbaakɛɛ akɛ, okay, etɔ wɔ. Ni wɔbɔi, mɔ ni yɔɔ jɛi, ehi jɛi kɛkɛ, koni wɔya wɔhiɛ akɛ Gamɛi. Onu mi shishi, ejaakɛ kɛji, taflatsɛ, tamɔ bɔ ni wɔta shi nɛɛ, any Ga eshɛ, kɛ okɛɛ obaatsake nɔ ko bianɛ. Wɔbaa accept mɔ 20 years ago. Any Ga eshɛ, no lɛ mibaa tell you frank, any Ga eshɛ. Kɛ Ga Maŋtsɛ ni yɔɔ nɔ bianɛ, any energy eshɛ, kɛ ena lele kɛshɛ, kɛji ŋmɛnɛ, sorry, nɔ ko kwraa ni wɔbaakɛɛ jeee Ga Maŋtsɛ ni dɔŋŋ. Bɛ mi kɛ bo fɛɛ, we should take 10 years back. Ni any worship, yes, etɔ wɔ ni tamɔ bɔ ni nyɛyɔɔ, nibii miifite ni nibii miifite. Wɔ mli nɛɛ wɔkɛ nane kome maa shi, koni wɔdamɔ najiaŋ nɔ bianɛ, ni wɔkɛtsake nibii. Koni kɛ gboji yɔɔ ni abaafee ashwie shi, afee ashwie shi. Koni no afee nɔkwɛmɔnɔ kɛha wɔ, ejaakɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ, Agbogbloshie Kayaye naa project nɛɛ. Mi nɛkɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ, mi ni mitee jɛi, mitee jɛi akɛ Ga Asafoatsɛ. Mitee jɛi akɛ traditional council tsu mli, headed by the Ga Maŋtsɛ. Mitee jɛi, nakai wiemɔ kɛtee. Wɔ police nyɛmɔ mi. Ejaakɛ police lɛ akɛ mi ji Ga Asafoatsɛ. Kɛji kɛ okɛ mi tee court lɛ, mi right ji. Kɛ nɔ ko fite yɛ Ga ni, ni yɛ gbɛ ni stop wɔ. Ni abata shi ni akɔ. Wɔ no pɛpɛɛpɛ mitsu lɛ. Shi tamɔ bɔ ni yɔɔ, because of nakai hewalɛ. Shi apart from no, any other person ni baaya, abaabi lɛ akɛ nitsumɔ ni lɛ. Ona bɔ ni miyɔɔ, ni namɔ tsu lɛ. Onu bɔ ni miyɔɔ shi. No hewɔ, we are saying, nɔ ni wɔkɛɔ ji akɛ, miiwo Ga Maŋtsɛ ni ba Ga Maŋtsɛ one. Shi kɛ miba office akɛ Ga Asafoatsɛ, mɔ ni mama ni na mi lɛ, ebaatsu mi akɛ Ga Asafoatsɛ. Nakai wiemɔ ni owie lɛ, mbotu ede mɔ naa waa. No hewɔ, nɔ ni mina moŋ ji akɛ, kɛ kooloo lɛ, ataa naagbee lɛ, ajɔɔ shishi kɛjɛ yitso. Because yitso ji nɔ ni kɛ kooloo. No hewɔ abaabi wɔ akɛ, kɛji nii ekpɔtɔ, ni wɔnyɛ wɔsaa. Ni yitso lɛ ka shi ni wɔmiibɔle kooloo lɛ, ni wɔmiitao wɔtswa kooloo lɛ, kɛ wɔtswa kooloo lɛ, lɛ loo. Wɔmli nɔ wɔfee, wɔnyɛ wɔ follow yitso lɛ, ni wɔdamɔ yitso lɛ, because yitso lɛ yɛ wolo ni ka shi, ni eto foundation fɛɛ naa. Before, dani agbɛnɛ, government lɛ kɛba wɔ mli, ni government lɛ, egazette maŋtsɛ. Government bɛ gazette, ni gazette maŋtsɛ. Shi, ebaa lɛ akɛ, juu kɛ fɔŋ yɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ, nana, juu kɛ fɔŋ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ eyawo. Nɛkɛ nɔ ko nɛɛ, ni ebaa lɛ akɛ, wɔna problem yɛ nii nɛɛ. Mɛni hewɔ wɔnyɛ wɔkɔ wɔsɛɛ ni wɔ follow wɔgbɛ nɔ, ni wɔtsɔ nɔ, ni wɔkɛ kusum aba nɔ mli. Ona akɛ, minyɛmi, mi nɛkɛ, kɛ mawie history lɛ, normally I don't want to go back deep into history, because Ga, wɔ history lɛ, ebɛ fundamental, eyɛ surface. Onu mishishi, eyɛ surface. Just because, mɛni wɔ nakai. Anytime, any day, you hear different story. Anytime, any day, you hear different story. Now, so we are getting to a point in any way, it's we. Oba decide that, okay, Ga Maŋtsɛ sɛi, esa ni hejɔlɛ aba he, ni toiŋjɔlɛ aba he. Koni wɔdamɔ Ga Maŋtsɛ sɛi nɔ. Koni nɔ ni yɔɔ shishi lɛ fɛɛ, wɔkɛsaa. Onu mishishi. Shi at the point in time, ni Ga Maŋtsɛ sɛi, like I'm saying, ni daa nɛɛ mɔ ko kɛ lɛ nyiɛ court, mɔ ko kɛ lɛ nyiɛ court, ebɛ peace of mind. Ni wɔkɛ bo nɛɛ, wɔkɛ mɔ ko sane yaha lɛ, te fɛɛ te lɛ, mɔ ko sane. No hewɔ, the issue lɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ, tamɔ bɔ ni wɔta shi nɛɛ, mi, mɔ ko kɛ mi pele sɛi. Mɔ ko nyɛɛɛ kɛ mi apele sɛi. Ejaakɛ kɛ bo tee biɛ, ni mitee biɛ, ni mijɛ info. Taflatsɛ, mitsɛ wɔyi kpawo lɛ fɛɛ, ni wɔbote tsu mɔ fɛɛ mɔ ji wɔ efo yi. Ni wɔfo nɔ ni wɔbaafo yi. Ona bɔ ni yɔɔ. No hewɔ for that matter, ni eyɛ toiŋjɔlɛ, ni kɛ mika shi lɛ, miwɔɔ. Shi at the same time lɛ, eshwɛ he ko ni kɛ oka shi lɛ onyɛŋ owɔ, because mɔ ni obaasusu nii ahe lɛ baakɛɛ oo. Minyɛmi, okay, enɛ feemɔ nɛkɛ, no feemɔ nɛkɛ. Ebɛ toiŋjɔlɛ. Ni wɔtee fɛɛ wɔtee bo hu onɔ toiŋjɔlɛ, onyɛ onɔ toiŋjɔlɛ. Ona ni makɛɛ nyɛ nɔ ko. Apart from Nii Sempe, Nii Sempe, apart from, wɔkɛɔ akɛ Ga Maŋtsɛ lɛ, Ga Maŋtsɛ ni. Apart from Nii Sempe, ni makɛɛ akɛ, eshɛ be ni ekɛ mi gba Ga sane, bɔ ni abaafee ni Ga baahi. Onu mi shishi, bɔ ni abaafee ni wɔbaaya wɔhiɛ. Ni kɛ taflatsɛ ehiɛ shika po, ni kɔla o, ni ŋmɛnɛ, ni eha mi. Yɛ otsi mli lɛ, enyɔ eha mi. Twice lɛ, wɔ yɛ anytime ni wɔbaakpe kɛ mibi nɔ eha mi. Onu mi shishi. Ni tsɔɔ akɛ mɔ ko ni Ga. Kɛ etsu nɔ. Wɔyɛ akɛ Asafoatsɛ esa ni bo hu onyɛ oya, ni oba. Ni wɔtee US nɛɛ kɛkɛ mita shi ni kɛ mi gba sane, sane ni kɛ mi gba nɔ ji akɛ Asafoatsɛ, esa ni maha bo boys. Koni wɔfata. Koni Ga ajɔ. Nɔ ni wɔkɛɛ, nɔ ni, nɔ ni ekɔɔ mi ji no. Ona bɔ ni eyɔɔ. Just because ŋmɛnɛ eyɛ ehejɔlɛ, ni eyɛ etoiŋjɔlɛ. Ni wɔkɛɛ ete shi ni ewie Ga sane, aloo eye Sempe sane lɛ. Ebi akɛ, eba kaba fee, because kɛ etsɛ bo ni oba nɔ lɛ, bo hu ole. Kɛ ewie, ni ojɛ Sempe, ni ofee nɔ, bo hu ole. Onu mi shishi. Shi like I'm saying, ŋmɛnɛ po mɔ ko yɛ ni ekɛɛ bo akɛ lɛ ji Ga Asafoatsɛ. Mɔ ko yɛ ni baakɛɛ bo akɛ mɔ ni Asafoatsɛ Mankata ji Ga Asafoatsɛ ni. Ba nu mɛ, lɛ ewie mɔ ni esa ni ewie. When kɛji wolo wie, wɔnɔ nɔ yɔɔ lɛ kɛ mutu. Asafoatsɛmɛi pii yɛ ni Asafoatsɛ Mankata ba. Shi wɔbi oya akɛ, mɛni ba ni aba, kɛ abatsɔ lɛ ni Asafoatsɛ onipa. Shi Asafoatsɛmɛi pii yɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ. Now, ni wɔ, esa ni eji, enyɛmi. Esa ni eji Ga Asafoatsɛ. Ŋmɛnɛ by law, aloo ŋmɛnɛ by state statutory declaration lɛ, kɛji Ga Maŋtsɛ yɛ a total peace of mind, then believe me, abaanyɛ atsu nɔ ko. Abaanyɛ atsu nɔ ko. Nti bɔ kɛ lɛ amɛ shi. Ɛno deɛ mpɛ ya Agbogbloshie ni ji Kɔɔle mi. Bɔ sumɔ na cha mi. Naa nɔ ojɔ yɛ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Ni diɛ fa gbɛ bɛ. Oba kɛ baba weekend nɛɛ. Mi diɛŋtsɛ, mitee Tosh kome, mikɛ lɛ wie, ni mikɛ CDS wie, koni aha lɛ sojafoi tamɔ 200. Koni wɔnyɛ wɔ storm Agbogbloshie ojogbaŋŋ. Now, beside that, mi diɛŋtsɛ kɛ ba, mikɛ lɛ ba wie akɛ misumɔɔ mi diɛŋtsɛ mikɛ oblahii abii lɛ kɛ Asafoatsɛmɛi wɔya tour the banks of our Kɔɔle lɛ, ni wɔnyiɛ naa, bo hu okwɛ nibii ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ, koni maha lɛ full feedback. That's right. Koni agbɛnɛ, ekɛ council lɛ a take decision. Koni wɔ move on. Ejaakɛ, enyɛmi, naagba lɛ babaoo, kɛkɛ mawie pii, pii, jeee eko kwraa bɛ ni wɔle, aloo eko kwraa bɛ ni wɔna. Shi, wɔfɛɛ wɔkɔ Ga, bɔ ni abaafee ni kɛ wɔfã nane, ni wɔya, ni ebaahi, ejaakɛ like you are saying, Ga Asafoatsɛ, enaaa income kɛjɛ eko yɛ Ga shikpɔŋ. Enaaa nɔ ko nɔ ko kɛjɛ eko. Ona bɔ ni eyɔɔ. Ba mɛi yɛ ni amɛmɔ, amɛ, kɛ oshi Agbogbloshie, bo oyahe nii lɛ, bo obaabi bo shikpɔŋ shika ni baahi. Onu mi shishi. Kɛ otee like you are saying, banks of railways lɛ, ekɛ nibii fɛɛ, mɛi mamɔ toilet. Mɛi mamɔ nibii. So, wɔkɔ he ŋaa ni wɔfɛɛ wɔfã nane. Onu mi shishi. Nakai mɔ ni kɛha lɛ, eni shika ya. Nɔ ni shi akɛ shika feɔ. Kɛ bɔ ni nibii yaa lɛ. Ona, we need to do all these things. Shi, like I'm saying, we need to get certain power to do it. Ona bɔ ni eyɔɔ. Mi power sɛɛ lɛ manyɛ mikɛya bianɛ nɔ ni mɔ ko bi mi sane. Onu mi shishi. After kɛ ogbe naa, esa ni oyabɔ mɔ ko amaniɛ. Onu mi shishi. Esa ni oyabɔ ŋaa nɛ ko. Mitee biɛ. Mikɛ oblahii lɛ wɔfee nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Wɔ nɔ ni jɛ mli kɛba nɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ. No ha ni efeɔ tamɔ bibii lɛ. Wɔfeɔ nii fioo, onu mi shishi, tamɔ bɔ ni nyɛwo nyɛhe nɔ, wɔfɛɛ wɔwo wɔhe nɔ nɛɛ. I think akɛ with a strong theme of the youth, manyɛ ma call for, ma inform the council, koni wɔba meet council, koni council, ni I know akɛ mɛi ni yɔɔ council fɛɛ, maŋtsɛmɛi ni yɔɔ council fɛɛ, amɛshweɔ nii, onu mi shishi, amɛshweɔ nii. Ejaakɛ eshɔ be kɛ afee nɔ ko, onu mi shishi, ni akɛɛ Asafoatsɛmɛi aba kɛ asafobii lɛ. Kɛ agbe naa esa ni atao shika yɛ he ko. Ni akɛ wɔ. Meanwhile, like I'm saying, wɔ market, lorry parks kɛ nibii lɛ fɛɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ. Kɛ wɔfã, ona yɛ, it will be good for us. Shi esa ni wɔsɛɛ wulu lɛ, toiŋjɔlɛ aba he. Eshɛ, shi kɛ toiŋjɔlɛ aba wɔsɛɛ wulu lɛ he, ebaaba, ebaajɛ youth lɛ. Amɛba amɛnu ko, kɛ youth lɛ fɛɛ mɛnu ko, mɔ ko mɔ ko nyɛŋ tsake. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ Ga Maŋtsɛ kɛ youth lɛ atsu nii. Eŋɔɔ minaa akɛ shi nibii pii yɛ ole. Ni etu lɛ abɔ toi ŋmɛ. Shi mi hu sane fioo ni miitao mabi akɛ shi, mi hu ni gbaa naa ji nɛkɛ Korle Nel Square. Sane, edɛŋ project ni afeɔ yɛ jɛmɛ, miikpa bo fai akɛ ni nɛɛ ŋɔɔ yɛ, ni wɔna stop project fɛɛ project ni afeɔ yɛ jɛmɛ da. Eshina tu, eshina tɛ, yɛ CP Yale nɛɛ mli ji yɛ bi, bii nɛɛ hu, eshi sitting ji nɛɛ, sa ma kɔ jɛ without no one authority. Yɛlɛ bii hu kɛ yɛlɛ. Ebɔi jɛmɛ ba kɛ yɛlɛ tɔ ji abu abu, sɛbi ta fa ti amɛfee toilet kɛ ojuei. Yɛ CP Yale yɛ. Lɛ ji ni, amɛ lɛ ŋtsɛ, amɛkɛ yɛlɛ ni amɛ park yɛ gbɛ nɔ, amɛkɛ bɔi jɛmɛ park. Ɛɛ. No, amɛkɛ do. Ni amɛkɛ do, mɛi hu park jɛmɛ, ni bianɛ amɛfee toilet kɛ nibii, amɛ mama etsu yɛ jɛmɛ. Ni wɔbama hu kɛ amɛfee yɛ, bɛ atsɔ naagba. Shi sane ni wɔkpɛ wɔgba, nɛkɛ Jɛŋgbɛ Square ni nyɛmi nuu Olukijo yɔɔ, nɛkɛ Korle Nel Square circle lɛ, wɔtaoɔ edɛŋ project ni afeɔ yɛ jɛmɛ, a stop da until further notice. Kɛ okwɛ mɛi komɛi ni yɔɔ condemn nibii yɛ biɛ ni ashwie amɛ, amɛkɔ mɔ tsirɛ hu yɛ, amɛ obote ba ni amɛkla tui, kɛ nɛkɛ maji nibii, ni kɛ okwɛ eko nsɛɛ nɔ, eko sha ni akɛɛ Bola Top. Don sɛbi ta fa ti gbɔ yɛ ni abakla tui, ewie kɛ mɛi komɛi pay 50 cedis. Kɛ agboi. Eshɛ eko ni bi kpɛlɛ kɛ lɛ, ona akɛ pii yɛ do tsu anɔ, ona akɛ bɔ lɛ lɔ. Yɛ ground sɛɛ wɔkpa bo fai. Wɔ ni ni na sɛɛ tsɛ ma di. Wɔte shi akɛ atsɛ wɔ maŋkɛ ji o, nyɔŋ ji o, wɔbaate shi wɔfã Ga yi. Emli lɛ, edo yue nibii eko ni ka yue Korle kɛ be ni yɔɔ shi charge ka enɛ nibii yɛ. Jɛmɛ diɛŋtsɛ ŋɔɔ minaa akɛ shi Korle nɛɛ mɛi fɛɛ shi. Be pii yɛ kɛji gbɔmɔ lɛ, yue ni, oyuɔ ni Ga sɛɛ shi lɛ. Eŋɔɔ minaa wa yɛ shi oyue nakai wiemɔ ni youth lɛ bianɛ wɔtaoɔ youth wɔte shi. Wɔtaoɔ backing. Beni nyɛmi nuu Olukijo yɔɔ kɛ ewie fɔ, ewie ma akɛ ataoɔ backing. Wɔtaoɔ, kɛji wɔtsɛ, no fã, wɔyi wɔsɛɛ kɛya. No pɛ wɔtaoɔ, yɛ Ga, ejaakɛ, nyɛmɛi ni tara shi fɛɛ, Ga, ekã amɛtsui nɔ, wɔkɔ wɔ platform ji anɔ, wɔna nɔ ni, kɔ wɔ ti nyɛ lɛ ŋtsɛ, discussion lɛ ŋtsɛ, kɔ wɔ nɔ, mi ŋjɛ Ŋleshi, nyɛmi nɛɛ sa ba lɔ lɛ, Olukijo mɛi, ona, wɔtaoɔ, nyɛ nyɛ lɔ, ni ba nyɛ wɔ, wɔkɛ tsɛmɛi yɛ, wɔtaoɔ nyɛ lɔ, kɛ afã pɛ, wɔyɛ mli. Kɛ hiɛnyiɛlɔ lɛ wɔ fɛɛ wɔle. Hiɛnyiɛlɔ. Kɛ mifã, mikɛɛ nyɛbɔi ni yaa yɛ, ni yaa kɛ. Ɛɛ, shi sa wɔto gbɛjianɔ. To gbɛjianɔ. To gbɛjianɔ. Ejaakɛ, wɔkɛɛ for years back, akɛ no mli Ga Asafoatsɛ bɛ. Shi bianɛ Ga Asafoatsɛ yɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ le, regional minister le, regional commander le. Wɔ kɛji mifã gbɛ amli akɛ wɔya he, nyɛbɔi ni yaa he, mɔ ko nyɛkakɛɛ, ni namɔ ji mɛni namɔ ni. You get what I mean? Now, apart from you, like I'm saying, mikɛ Nii Ga bata shi, mikɛ Nii Sempe bata shi, mafee sure akɛ, mikɛ amɛ wie, ni amɛkɛ youth lɛ akpe. Koni amɛjɛ ŋtsɛ amɛwo wɔ fɛɛ hewalɛ. Ni akɛ, amɛ fɛɛ kɛ amɛtsui akɛ, Nii Ga, Zoomlion jɛ nɛkɛ number one priority. E number one priority. Onu mi, yani Zoomlion. Ni sɔ ekolɛ. No, ekolɛ kɛ onu ko mɔ gbɛjianɔ pɛ ekolɛ. Ole lɛ wɔ esusumɔ kɛ nibii ni etaoɔ ni efee. I'm telling you from the fact, aloo from the source akɛ Nii Ga, Nii Sempe, ni director of operations yɛ council lɛ, ever ready. Ni nɔ fɛɛ nɔ, onu mi. Ejaakɛ, kɛ government, wɔnaaa nɔ ko yɛ government. Wɔnaaa nɔ ko yɛ mɔ ko. Ni day in day out, akpata wɔnibii ahiɛ just like that. Onu mi, akpata ahiɛ kɛkɛ. Ni wɔnaaa nɔ ko nɔ ko yɛ mɔ ko dɛŋ. Ona yi, like I'm saying, kɛ ona ni maŋtsɛ ko yɛ nɔ ko, aloo maŋtsɛ ko efee important fioo lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ waa. Onu mi shishi. Lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ waa, lɛ diɛŋtsɛ ebaanyiɛ court, police station, court, police station, maŋtsɛ, court, police station. Ona bɔ ni eyɔɔ. No hewɔ kɛji at the end of the day, etswa ta, police station, court, police station, court. Kɛ etɔ la hu ebaajɔ lɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ. Shi kɛ shi fimɔ ba, tamɔ bɔ ni eyɔɔ, akɛ wɔ fɛɛ, okay, okay. This is the direction, one direction. We are moving on. Onu mi shishi, and we move on, and believe me, ni naagba yɔɔ fɛɛ, toiŋjɔlɛ baaba. But when we don't have that direction, and one focus, you let me come on, obaana lɛ, ejaakɛ one, like I'm saying, minyɛŋ miyawie Korle we sane. Minyɛŋ miyawie Nai we sane. Minyɛŋ miyawie mɛi krokomɛi asane. Onu mi shishi. Shi Nii Ga yɛ hegbɛ ni lɛ etsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Nakai. Ena wɔ ni jɔn, no wɔ, like I'm saying, wɔ fɛɛ wɔkpa akɛ mɛni ji nɔ ni wɔbaafee, koni enɛ peace of mind, koni agbɛnɛ eku dɔ wɔ fɛɛ ojogbaŋŋ. Ni yes, ba mi feel, eshwɛ, mɔ ko ni jɔ lɛ egba naa. Kɛji okwɛ wɔ pavement nɛɛ ni yɔɔ High Street gbɛ fɛɛ, tsutsu be ni wɔya swimming, mitee Bishop Boys, be ni 1995. Ni be ni wɔtee Bishop Boys, kɛ okwɛ High Street, pavement bɛ jɛmɛ, no mli kɛ ohiɛ jɛ lɛ oje kpo oshi amɛ gutter mli, before skit gbɛ. Shi bianɛ afee pavement yɛ jɛmɛ. Ni pavement lɛ ni afee gbɛ, mɛi adesai bawo jara ni kɛ ohiɛ kɛjɛ jɛmɛ gbɛ fɛɛ, ohiɛ skit gbɛ. Ni kɛji omɔ, eji High Street gbɛ, ohiɛ dã. Na, enyɛmi, bo ka ni bi, in plans ji, in plans ji. From now to the end of the year, ni kɛ wɔgbe naa wɔbaa sustain, wɔbaa use Ga Manye yara. Wɔbaa clear, Clear, ni kɛ agbe naa hu lɛ, afee sure akɛ mɔ ko baanu. Agbɛnɛ hu nɔ ko pɛpɛ ni mina hu ji akɛ, esa akɛ wɔkɛ wɔhiɛ akwɛ Makola. Makola, kɛ awo jara lɛ ni maŋkpa. Jɛmɛ fɛɛ fita. Kɛ awo jara lɛ ni maŋkpa, shi hu pavement lɛ po ni aba skit gbɛ. Agbogbloshie fɛɛ fita. Fɛɛ ni amɛwo jara yɛ gbɛ. Kɛ fɛɛ, bo kɛ okwɛ ni ona akɛ nii yɛ mli. Ni eyaha regional commander. Mɛi, he ni wɔbaanyiɛ kɛ he ni wɔbaatsɔ kɛfee Ga Manye yara. Wɔ nakai he ni wɔbaanyiɛ kɛ he ni wɔbaatsɔ fɛɛ, esa ni jɛmɛ fɛɛ aka shi. Kɛ wɔgbe naa hu mɔ ko baajɛ dɔŋŋ. Agbɛnɛ, esa akɛ awo jara lɛ. Ŋaa kome hu ni no mli ya kɛ nyɛmi osusu ya ja akɛ, shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ kɛ weku ko ni akɛwo amɛ nɛkɛ. Ni kɛji shikpɔŋ ko ka shi yɛ Ga, ni tɔmɔ gbɛ baaya loo mɛi komɛi kɔ, esa akɛ wɔnyɛ wɔtsi bɛŋkɛ weku maŋ nitsumɔ. Koni wɔbi amɛ daaŋ sane yɛ nɔ ni yaa nɔ, kɛ amɛ lɛ tsa amɛkɛ nii ha. Koni akwɛ gbɛjianɔtoo, nɔ ni baanyɛ benefit amɛweku lɛ. Kɛ nɔ ni baaba lɛ kɔ lɛ, you know, bii komɛi baajɛ shia mli lɛ aba. Amɛnitsumɔ lɛ, kɛ nitsumɔ ni amɛfee ni amɛtsu. Shi no mli wɔyɛ nɛkɛ lɛ mɔ nɛ shi, misusu ni ebe naa akɛ oo, wɔbaanyɛ wɔya ni yɛ mɔ ni wa, wɔdamɔ naa mɔ. Shi lɛ bala akɛ wekumɛi ni yɛ mli nɛɛ, amɛ lɛ tsa amɛkɛ amɛnii ha, wɔnyɛŋ nɔ ko wɔfee. Ni wɔnyɛŋ, wɔnɔ ni wɔnyɛŋ wɔfee, ejaakɛ amɛnyɛŋ amɛkɛ nii wa, ni mɔ ko wa kɔ lɛ yakatswaa, ni maŋ naa nɔ ko yɛ. Shi because nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ, as a Ga Maŋtsɛ, eyɛ nakai nɔ authority. Kɛ nii ejaaa gbɛ, wɔnyɛŋ kɛ nii nyɛfee, ejaaa gbɛ. Because maŋbii lɛ naa esɛɛ. Ni nyɛkɛ, nyɛhɔɔ mɔ gbɔ, ni koni nyɛweku maŋbii lɛ, mɔ fɛɛ mɔ adepend on Ga Maŋtsɛ. Esa akɛ nyɛweku fɛɛ weku, nyɛ nɔ ko ni ha, nyɛ nɔ ko, nyɛkɛ kɔ shia. Wɔ nɔ ji nakai nii, nɔ ni kã jɛmɛ ni plan akɛ, obaatao mɛni mɛni kɛ nakai jɛmɛ shikpɔŋ wa. Mikɛ Ŋleshi Asafoatsɛ onukpa ko mli. Ni ani enu shishi akɛ Ŋleshi efee Ga mli. Ni wɔ be mli ni amɛya jɛ, yani ya kɛ amɛtee jɛ, ni amɛtee akɛ lawyer ko nɔ ma ha amɛ. Oshipi okɛ jɛ. Kadu. Oshipi Kadu, efata wɔteŋ. Ni wɔ, ni kɛ ni amɛtee, ni bi la ko kɛjɛ be ni etee nɛɛ lolo amɛtsu nii nɛɛ, mɔ amɛba ko. Ni wɔ, eya kɛ wɔ Ga Mashi Asafoatsɛmɛi kɛ asafo fɛɛ, wɔsaa wɔfã. Ni wɔya jɛ, ni wɔ stop nitsumɔ. Wɔ, ekɛɛ mi akɛ ehiɛ biɛ baawie. Koni amale nyɛ gbɛ kɛtswa mli, ekɛ ehiɛ biɛ wie, ni ekɛ onɔ ni wie lɛ, shi, ayi. Wɔ Jufɔ amɛbaakpe, kɛ amɛ Famfam baakpe, kɛ amɛkpe, koni amɛ hu amɛha nakai go ahead. Shi je go ahead pɛ duna. Asafoatsɛ Kojo Oseni Mankattah, wɔtao wɔbi bo sane aba AMA. Ejaakɛ Ga ni mashi, wɔna nitsumɔ ni AMA amɛtsuɔ kwraa. Wɔ kɛ wɔbaakpa bo fai lɛ, wɔbaakpa bo fai akɛ esa ni ona Nii Ga eha wɔ. Koni kɛ ana Nii Ga, wɔ diɛŋtsɛ, wɔmaŋbii lɛ, wɔte shi, ni wɔnyiɛ bo Asafoatsɛ sɛɛ. Ni AMA office ji ni yɔɔ biɛ lɛ, esa ni wɔ close fɛɛ, because wɔle nɔ ni AMA fee aha wɔ, yɛ wɔ Ga Mashi nɛɛ. Akɛ Ga fɛɛ wo muji, ni AMA mashi, aba Ga falefale, ni Ga fɛɛ wo muji, ni bianɛ AMA onukpai lɛ, amɛtsuuu nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, amɛlo AMA bii lɛ fɛɛ, ni amɛkɛ amɛ tee ashwie Makola. Ni ticket kɛ nibii pɛ amɛtsi yɛ, ni ticket lɛ, amɛkɛ eko baa sɛi, akɛ eko baa nɔ ko, bianɛ tɔɔ nɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ otee Kɔɔle lɛ naa, wɔkwɛ bɔ ni Kɔɔle lɛ fee. Kɔɔle lɛ mashi ni Kɔɔle lɛ mli fɛɛ sha, Kɔɔle lɛ mli fɛɛ wo muji ni afee nɔ ko, nɔ ko. Ni CP Yale ni yɔɔ jɛi ni ji CP Yale, ni emaŋtsɛ jɛi ni CP bii lɛ eshi amɛtee lɛ, AMA bii lɛ esa amɛlo amɛnibii, ni amɛtee amɛbote CP Yale lɛ mli. Ni amɛ take over lɛ jɛi, ni amɛmamɔ toilet ji lɛ jɛi, amɛmamɔ shower ji, amɛfee fɛɛ nibii lɛ jɛi kɛ amɛlɛtsɛ amɛhewalɛ. Ni bianɛ tɔɔ nɔ nɔ ni wɔyɔɔ kɛ otee Makola, otee oba Agbogbloshie, oba Tema Market. He fɛɛ he ni obaatsɔ bianɛ tɔɔ nɔ nɔ shikpɔŋ ji ni kã mɔ shi, as a Ga Mashi shikpɔŋ ji, mɛi ni yɔɔ ji, amɛhɔɔ ji, AMA. Ni bianɛ kɛ obaata shikpɔŋ ko he, Adam Maŋtsɛ ji bo jio, Shipi ji bo jio, Asafoatsɛ ji bo jio, weku nukpa ji bo jio, onyɛŋ ota shikpɔŋ ko kwraa he ni ja AMA. Oha na amɛ dã, ni amɛ hu wɔji shikpɔŋ. Wɔ wɔŋkpa fai akɛ mɛni ji nɔ ni Ga efeɔ yɛ nɛkɛ AMA, because wɔna wɔle akɛ AMA, apiɔ Ga maŋtsɛmɛi kɛjɛɔ jɛi, apiɔ Ga asafoatsɛmɛi kɛtsɔmɔɔ jɛi, apiɔ Ga manyɛmɛi kɛtsɔmɔɔ jɛi. Kɛ Ga palace, mɔ ko o palace efite, ena kɔ shika lɛ ni akɛbafeɔ nɔ, akɛbasaa nɔ ji AMA. Ni bianɛ wɔna akɛ eyɛ mli he amɛpayee nɔ ko nɔ ko ehaaa mɔ ko mɔ ko. Ni amɛjara amɛ ni eni wɔle ni kɛ awo Accra mayor edamɔ ni ebasaa shɔ, amɛjara amɛ, amɛkɔ circus ni amɛjara amɛ into pieces. Akɛ amɛkɛ nii lɛ etsɔ politics, tsɔ akɛ esa ni mɛnɛmɛi aye fioo, mɛnɛmɛi aye fioo, wɔ kɔshɔ su aji amɛ party amɛ. Obaashɛ Tema Market gba, wɔna bɔ ni amɛjara nibii lɛ mli lɛ. Ofainɛ, wɔkɛ wiemɔ nɛɛ miifɔ ohiɛ akɛ mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ lɛ, ni mɛni ji nɔ ni Ga efeɔ yɛ nɛkɛ eyɛ mli he nɛɛ. Because kɛji nakai lɛ, belɛ wɔ oblahii abii lɛ, wɔbaafata, wɔkɛbaashi eyɛ mli he. Wiemɔ fioo ni yɔɔ. No, yeah. When it comes to sanitation, wɔ fɛɛ, it's a worrisome issue. You can hear me. Wɔ council, oni council hu, akwa akɛ, mɛi ni eba ni efee as early as possible, akɛ, kɛ eyi po ebu lɛ, amɛdraw itinerary amɛha wɔ. Every month, there's sanitation day yɛ wɔ metropolis, koni mɔ fɛɛ mɔ aŋɔ store, mɔ fɛɛ mɔ abi nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbasaa. Koni, that's it. Mɔ fɛɛ mɔ aŋɔ store. Ni oba, obaafee sure akɛ okɛ council ba, koni council lɛ hu aŋɔ wolo kɛpia. Koni wɔkpɛ bɔ ni wɔbaafee shi lɛ, te ni mɛi aloo wɔbaakɛɛ nibii komɛi, na agba shi council lɛ, will take decisions. Yoo, Asafoatsɛ Dodoo Nsaki Mankattah, bi do, you, fine. Shi agbɛnɛ, wɔmiida bo shi kɛ, shi ni wɔkɛ bo ata agbɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, shi wiemɔ, fɛɛ baakɛɛ, fine for all, ta ko ni, esa ni wɔtsu lɛ aye fioo. Efee ma akɛ, ni wɔkɛ wiemɔ awo, wɔkɛ wiemɔ awo. Shi tu ŋwɛ, esa ni kɛ wɔ Ga baanyɛ, wɔ Ga baanyɛ. Wɔna mɛi ni eyɛ mli he, amɛbuɔ akɔntaa ha, kɛ government lɛ pɛ, amɛbuɔ akɔntaa ha, aloo wɔ majiatsɛmɛi lɛ gbɛ naa, because eyɛ mli he nitsumɔ ni yɔɔ jɛi. Wɔnaaa nitsumɔ naa ni wɔnaaa nitsumɔ nii. Ni aloo gbɔi, ni wɔkɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, aloo gbɔi. Aloo gbɔi ni ji eyɛ mli he head office lɛ, aloo gbɔi. Nakai mɛi baata lɛ jɛmɛ, ni amɛ control. Ni kɛ oba, wɔnyɛmi Okai, Chief Okai, Chief Okai. Ni etee lɛ, esa akɛ gbɔi baata jɛi, ni wɔle blema. Akɛ ji eyɛ mli he, akɛ gbɔi ta jɛmɛ. Ehewɔ mɛni nyɛ Ga majiatsɛmɛi, nyɛfeɔ yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ? He did demonstration by the youth. Demonstration by the youth. Shi kɛji eba tamɔ akɔntaabuu kɛ nibii lɛ, no lɛ, mile yɛ records mli akɛ, be ni aform AMA lɛ, ni emoto bafee Ga sɛɛ gbɛjegbɛ, the percentage ko yɛ ni apiɔ aha Ga stool lɛ, ni akɛkwɛɔ lumɛi ni yɔɔ biɛ kɛ Ga. So wɔ ni wɔbabi wɔhe akɛ, for years back lɛ, nakai percentage lɛ, ana apiɔ lo? Kɛ apiii lɛ, belɛ no hu esa ni wɔfee demonstration yɛ he. Wɔkɛ chairman wie. Kɛ apiii lɛ, belɛ kɛ legal matters jio, demonstration jio lɛ, koni wɔna akɛ ni nakai wɔ 33, akɛ 33.3%, 33.3, eni eya. Ona, koni wɔbi ota omi ni wɔna, ejaakɛ wɔ sɛi diɛŋtsɛ fɛɛ yɔɔ hiɛ. Sɛi diɛŋtsɛ fɛɛ yɔɔ hiɛ. Ni shika yɛ. Ni esa ni akɛha wɔ. Ni akɛ shika lɛ ha wɔ. Ni wɔ esa ni ata gbɛ nɛɛ. Ni de wɔ esa ni apote ni vi na kwɛ. When it matters to demonstration, why not? The youth lɛ baanyɛ stage demonstration. Ni wɔpush the system into. Nɛkɛ shika nɛɛ, sane nɛɛ ni apɛ mɔ ya shɛ mɔ nɛɛ. Daa nɛɛ wiemɔ ni yɔɔ ji akɛ, kɛji wɔkɛɛ wɔbaanyɛ wɔ agbɛ gbɛ nɔ, kɛ mɔ ko, mɔ ko nyɛ ye Ga shika. Shi wɔ gbɛ ni wɔnyɛ nɔ, wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni kɔ Ga shika lɛ. Wɔbi wɔ akɛ 74 mli, namɔ ji Ga Maŋtsɛ, namɔ ji King of Accra? Nakai King of Accra, no ji nakai mɛi tee yɛ mli lɛ. Shi wɔbi akɛ namɔ gbɛ kɛ mɔ. Enɛ ji nɔ ni wɔkɛfee, wɔkɛ foundation nɛɛ. Because 1934 ni akɛ gbɛ nɔ ni sa King of Accra. Atsɛɔ lɛ Lartey Boye. No nɔ atsɔɔ ni akɛpiɔ shika kɛjɛɔ maŋsɛɛ. Brazil bii piɔ shika kɛjɛɔ nakai King of Accra. Jeee Ga Maŋtsɛ. King of Accra yɛ. Eji naa yɛ wrong. da yɛ biɛ. Akɛ, kɛ oyɛ nu mɔ ko yɛ biɛ, mɔ fɛɛ mɔ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni baate shi, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni baate shi awo gbɛi biɛ, baate shi awo gbɛi Ga, mifeɔ lɛ ni kɛ bo baago. Kɛ mɔ kɛɛ, esa akɛ obo mɔ, esa akɛ obo mɔ, ni wɔfee wɔya nsɛɛ wɔŋ. Koni wɔna akɛ Ga, mɔ ko bɛ. No ji mi shi tam, no ji insurance ni miyɔɔ bo mli. Because kɛji onyiɛ wɔnyiɛ, ni wɔkɛ bo miitsu ataa, there is no way kɛ mɔ ko hiɛ tu kɛba, esa akɛ wɔjo foi ni wɔ, esa akɛ wɔfee wɔgo. No, bo sɛɛ otsu yi, kɛ dumɔ wɔsɛɛ. Etsɛ, mi ta wɔna, mi wɔna, wɔta wɔna, wɔ assurance. Etsɛ, mi pɛsi, mi wɔ, etsɛ. I always want principle to guide me. Etsɛ. Wɔ mi kɛ, wɔ kɛ, is this direction, eh? Is this direction? Ni decide akɛ ya direction, no, no, ni sɛ, ni mba ka shi. Etsɛ. No, mi ko bɛ to, mi nɔ ni ko. Ni ko ya, Peter, Peter, Peter. Peter, Peter, Peter. Peter, Asafoatsɛ, ofainɛ, wɔtao wɔkɛ bo sane nɛɛ naa gbɛ. Aloo wɔkɛ shɛ baa wɔkɛ wɔtao wɔna ni Sɛmpe, ni ji Sɛmpe maŋtsɛ. No wɔtao ni kɛ hegbɛ nɛɛ wɔkɛwo, because wɔnyɛ wɔtsi kɛbɛŋkɛ bo nɛɛ. Eshɛ eko ni jeee bo pɛ, agbɛnɛ wɔbaatsi kɛbɛŋkɛ maŋtsɛmɛi, maŋtsɛmɛi, maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Ga fɛɛ, ni wɔbaabo mɔ fɛɛ mɔ daa wiemɔ toi. Koni agbɛnɛ wɔ hu wɔblahii abii lɛ, he ni wɔbaana anɔkwale lɛ kã agbɛnɛ, koni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔyitso awo jɛmɛ. Hewɔ, oye mɔ fɛɛ ni wɔkã agbɛnɛ, ni okɔ gbɛ nɔ ni wɔtsu, ni wɔkã na. Kɛtsɔ, kɛtsɔ ni sa wɔwiemɔ nɔ. Kɛtsɔ ni sa wɔwiemɔ nɔ, tsɛmɛi, wɔtsɛmɛi. Ni wɔtswa wɔfai shi akɛ shi oo. Esa ni wɔkɛ tsɛmɛi fɛɛ abɛti. Wɔna amɛsusumɔ kɛ amɛjwɛŋmɔ kã Ga. Wɔ dani, wɔkɛ wɔfee loko, shi wɔle akɛ tsɛmɛi wɔsa. Oo, wɔfee akɛ shi wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ tsɛmɛi fɛɛ wawa. Wɔbaadamɔ, wɔtsɛ, Asafoatsɛ Mankattah. Yɛ, ena, koni egbala kɛ gbɛ awo. Etu lɛ wɔ, yoomo ji ena yɛ fɛɛ. Wɔfee ready, akɛ shi oo, wɔfee ready. Akɛ shi kɛ atsɛ wɔ ŋmɛnɛ, leebi, shwane, gbɛkɛ jɔ nɔ, wɔyɛ ni. Wɔ dani, wɔbaatsɛ wɔfai. Ga, mɛni fee yɛ ba wɔ. Mɛni omɔ yɛ nu wɔ na tutu yɛ, wɔ mo. Nani? Nani? Obaana ni ato mi nɔ, eyɛ nani nɔ. Shi gbɔ, eyɛ tsɔne. Ni kɛ mɛkɛ fish kai, wɔ Ga maŋ shi mɔ. Wɔtsɛmɛi, wɔkpa nyɛ fai, wɔkpa nyɛ gbele fai. Wɔkpa nyɛ fai, nyɛdamɔ wɔsɛɛ. Ni efee aa, ni tutu yɛ Ga, ŋɔ ja ni kuli. Ga kɔ nɔ kpakpa ni. Etsɔ, etsɔ, nyɛmi mɔ naa. Etsɔ, nyɛmi, ni shipi, ni nyɛmi mɔ naa. Wɔtsɛ, ni kudu sani kata. Wɔda, wɔfee wɔshi dɔ ni ba. Iye mɔ kɛ, ja jɔ, kupre ja mɔ mi. Ni, yani duŋ fe duŋ yɔ tsu mi. Musu sɔɔ yɛ, ni eba mi. Ni abu wala sɛkɛ lɛ kɛ bi, daa gbɛgbɛ lɛ kɛ bi kɛ bi. Afa tɔ bi yɛ. Wɔna fee ni Ga, anɔkwale ni Ga Ga. Wɔfai, mɔ yɛ. Wɔna fee kɛ bi na ya yɛ, bi na ba lɛ. Fee akɛ, onu mɔ ba fee ko eti. Onu eshɛ. Oni bo onu eshɛ. Sando set record. Ibo ko te yɛ. Atsɔ yi sɛɛ, akɛ okwɛ. Dumɔ ni wa dumɔ shi nɛɛ. Eye pasha. No fɛɛ no, efee lɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔyɛ ya kɛ, wɔ ni wɔte lɛ lɛ, wɔye bɔ. Ni mɔ ajɔ bo di ba. Ni emu ko to ka mi. Ni oka ko na ja shi tɛku. Shi ko na ja shi tɛku ɛ. Efee shika wo bo do ba wo. Ni wɔkpa nyɛ kɛ program. Ni wɔya, wɔye ju. Ni wɔ palace nɛɛ yɛ, wɔ palace nɛɛ yɛ, ni ji Ga maŋtsɛ asafoatsɛ, e palace nɛɛ yɛ, kɛji ajɛ maŋsɛɛ naa aba, egbele. Wɔ sane nɔ, wɔ, kɛ etsi wɔ giya ko, etsi wɔ giya. Etsi wɔ giya, wɔbaakpa, ni wɔto be, etsi wɔ giya, ni lɛ wɔsɛɛ. Ni lɛ kɛ kpɛshi wɔ, akɛ shi egba wɔ. Actually, it's a worrisome issue. Yeah. Like I'm saying, maybe a PNE. Eye susumɔ. Shi, when you decided, in the problem. Because several times, Ga mi go. Ni ana mi go shi akɛ. Bɔ ni Ga fee yɛ, Ga ni fee tun ni wɔ fee wɔ kɔn ni bi fee wɔ fee yɔ. Shi kate, aha bo ya de kate kuma. Ona, but when you take my leg, then that is gonna provoke me. Ni mafee nii ni, you know, esa ni mifee oo, aloo mifee ko ni afee mafee. Esa nɔ ko mipɛ, iye pa no. Sai, ntɛ no ba. Yoo, masumɔ ni mikɛ nɔ ko fee oo, after, efee akɛ, wiemɔ atsi kɛtee, atsi kɛba. Ni wiemɔ ni wɔsusuɔ yɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, leebi nɛɛ, miwie fɛɛ yɔɔ Ga nɔ, newspaper review. Nɔ ni mita shi yɛ, efee mi naakpɛɛ akɛ, efee coincidence, mikɛ wiemɔ, nɔ ni wɔwie pɛpɛɛpɛ, Ga nɔ fɛɛ, miba kpe, ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, ni mibi ohiɛ akɛ, kɛ Ga baajɔ, kɛ Ga baajɔ, jeee wɔyinɔ, shi Ga hiɛ, no ji wɔkitakamɔ. Kɛ Ga, ebaahi lɛ, no ji wɔkitakamɔ. No wɔshwee nii kɛ wɔgbɛkpamɔ ji. Wɔ fɛɛ nitsumɔ, nitsumɔ wulu. Ni ato wɔ kɛwo saji, saji ana. Ato wɔ kɛwo bei mli hu. No ni bei kɛ wɔya wɔ, eyi mɛi ji abɔ mli, mɛni ji nɔ ni wɔkɛya mli. Esa ni wɔna nɔ ko kpakpa, ni wɔkɛya mli kɛji wɔtee jɛmɛ. No ebi wɔ akɛ, esa ni wɔ nɔ ni mli wɔbaanina, wɔjaje nibii, dani kɛ wɔbaaya wɔya, dani kɛ wɔtee, kɛ wɔyaawie nɔ ko, wɔyaawie nɔ ko jogbaŋŋ, wɔkwɛ wɔ akutsei, ni atumɔ mɛi nɔ, nyɛ nɔ, tsu nyɛ wie. Wɔkɛ buko mpo afee example. Ni wɔ diɛŋtsɛ, wɔkɔ nɔ ko kɛnyiɛ wɔnɔ akɛ oo, falefale feemɔ, wɔ diɛŋtsɛ wɔje shishi kɛjɛ wɔshia, dani eya mli, dani wɔkɛ tax aŋma amɛnɔ akɛ oo, wɔ akutso mli hu ji. Kɛ wɔje shishi kɛjɛ wɔshia, abaana akɛ daabi, bo bii nɛɛ, amɛje nɔ ko feemɔ shishi. No hewɔ kɛ amɛkɛ nɔ ko nɛkɛ ba, wɔnyɛŋ wɔkpoo. Esa ni anyɛ amɔ mli nɛ, amɔ mli yɛ anɔkwale mli. Ni kɛtsɔ bei, bei kɛ nibii lɛ. Tamɔ bɔ ni mitsɛ tsu nyɛ wie. Wɔ oblahii lɛ, wɔbaana akɛ oo, Ga maŋtsɛ nɛɛ, mɛnɛ ji mɔ ni wɔkɛya. Ŋleshi maŋtsɛ nɛɛ, mɛnɛ ji mɔ ni wɔkɛya. Osu maŋtsɛ nɛɛ, mɛnɛ ji mɔ ni wɔkɛya. Kɛ wɔfa wɔgbee amli, akɛ the voice of the people is the voice of the Lord. Wɔ kɛ wɔfa wɔgbee mli, ohiɛ gazette, ohiɛ gazette oo. Maŋbii lɛ nɔ obaasumɔ amɛ, amɛkɛɛ daabi. Jeee bo amɛkɛya, shi mɛi ni amɛkɛya. No hewɔ ni wɔbaafa wɔgbee amli. Kɛji wɔfa wɔgbee amli, ni Ga maŋtsɛ, aloo maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ baana akɛ oo daabi, Oshi Mashi bii nɛɛ, daabi, amɛha mi signal ko. Ni esa ni mi mata shi jogbaŋŋ. Ni esa ni mafee aha amɛ. Ni amɛ hu, amɛhe ajɔ amɛ. Ni amɛhe ajɔ amɛ. Ni kɛ abala akɛ, wɔbaa block kɛkɛ ni, taflatsɛ, nɔ ni wɔfee nii, wɔnine shɛɛɛ nɔ. Nitsumɔ, jeee mɔ kome nitsumɔ nɔ. Wɔ fɛɛ, ehi akɛ wɔ fɛɛ, wɔkɛ wɔkɔŋ baawo shishi in diverse ways. Ni ebaahi wɔ ni jeee ja wɔte shi ni wɔfee demonstration aloo nɔ ko. Demonstration lɛ ehiaa mɔ, shi wɔje shishi yɛ various divisions lɛ, ebaawa yɛ gbɛ srɔtoi pii anɔ. No makpa fai. Ni wɔyashi biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ wɔhe baawie wie akɛ naa, wɔmiitao Ga ahiɛ lɛ, wɔmiitao Ga fɛɛ ahiɛ lɛ, wɔmiitao Ga-Dangme ahiɛ lɛ. Ni wɔ fɛɛ yɛ wɔ corner, bright your small corner. Ni fioo, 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 miheɔ miyeɔ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafee omanye. Eba nɛ, minaagbe, mina, Minaagbe eko mɛi bɛ ni ebafata he kɛha wɔtsɛ ji akɛ, before ni abagba shi, wɔsumɔɔ ni wɔfee general cleaning. Ni mɔ mli fɛɛ atsi. Ju abagba shi. Ju. Ju. Kɛ ko ni, kɛ, okay, Okay. The point here ji, obaanyɛ ni Hɔgbaa, before mɔ baaya shikpɔŋ Ju, on the 15th, obaanyɛ wɔfee nakai sanitation lɛ. Ni no lɛ mi charge wɔ fɛɛ wɔhe akɛ, we should take this, our own step. No, we paddle your own canoe. Dani kɛ bo diɛŋtsɛ o, owie lɛ lɛ, dani kɛ otsɛ mɔ ko akɛ baba bo nɔ. Baba bo nɔ. Wɔ fɛɛ wɔkwɛ ni wɔbaana funds yɛ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ organize nakai cleanup exercise lɛ. Mi diɛŋtsɛ makɛɛ chairman akɛ wɔ organize cleanup exercise next week Sunday. Okay. Makɛɛ regional minister, wɔ organize cleanup next week Sunday. Makɛɛ mayor, wɔmiitao wɔ organize cleanup, wɔmiikɛ amɛkɔŋ awo shishi eha wɔ. Wɔ, when we tell them, kɛ mikɛɛ ni Ga ni, kɛ mikɛɛ ni Ga ni kɛ ni se pe no. Because ni yɛ mɔ na bo shi, mle che fi arrangement to wa kɛ ba, kɛ ba next week, I will get regional minister atashi. Problem lɛ. Wɔ kɛ wɔ bɔ jɛ, to je mi pɛ, ikɛ mi bro de se, wɔ susu. Wɔ kɛ lɛ baawie. If you could see the, kɛ mikɛɛ lɛ wie. Esi, wɔ kɛ ji. Next Sunday before Monday, no abaaya shikpɔŋ. Esi, because akɛ wɔnyɛ wɔkwɛ ni wɔjie wɔ gutter jie, wɔ road lɛ nɔ fɛɛ atsi. Koni afi nɛɛ, kɛji mɔ wɔjie, koni amɛfa gbɛ, koni amɛna wɔ mɔ koni amɛbasra wɔ. Shi tɔ. Wɔ gutter mli fɛɛ choke. Bianɛ wɔ, nɔ ko mɛi ni amɛtsi ja kɛ gutter fɛɛ lɛ portion, portion ja lɛ wɔ gutter wɔ lɛ. Tɛ ya mɔ nyɛ kɛ tɛ wo. Afei pɔtɛ gɔta. No, this will be our, wɔkɔ lɛ akɛ, wɔkɔ lɛ akɛ, this will be our first exercise. Thank you. So when we do it and we do it well, then we can consider that.